Tzijonik chwi ri kaprux re pa k'iche'laaj jay ri ajyoo'. E ri jun ajyoo' xuk'am b'i ri ukaprux pa tzuqunik. Tek'u xrilo, e kachb'ilam b'i jujun taq chik kaprux re pa k'iche'laaj. Echiri' xok ri aq'ab', xeb'uk'am b'i konoje pa ri siwan k'olib'al. Che ri uka'm q'ij xpe lo jun nimalaj jab', jay na utz taj xeb'urisaj b'i pa tijol ka'es. Chiri' xeb'uchajij wi. Che ri ukaprux xa koj utz'it a'es kuya chike, jay ri kaprux re pa k'iche'laaj k'i kuya chike, ma la karaj rire kekanaj kan ruk'. Echiri' xek'ow ri k'axk'olil, xeb'uk'am b'i pa ri a'es, e ma ri kaprux re pa k'iche'laaj xeb'animaj b'i. Ri ajyoo' xyajan pa ranima', e ruma xko'taj kanoq ma xeb'utzuq pa saqil. Ruma rike e wa' xkib'ij che: E ruma ri' na qakoj ta atzij. ¿Sa' uchak lik xojawil pa saqil, jay k'ate xojopon chiri'? ¿Jay sa' uchak e ta xa'an chike ri ojer e k'o awuk'? Wa' kuya chi reta'maxik we xek'un jujun taq chik kaprux, e ri ka'an chike jay ri'oj kak'aq uwa qaq'ij xa ruma rike. K'amab'al na'oj. Na utz taj kaya ak'u'x che ri jun k'ak' taq k'axib'al k'u'xal we xa ruma keb'uro'otaj kanoq ri e k'o chi ruk'. Jela' k'u ri' wara xqak'is utza'm wa qatzijonik. Wa tzijonik x'an ruma ri tinamit Ch'a'tem Achi re ri K'ulb'il Yol Twitz Paxil.